A Pathian thu vai nuai khol lou hi lele, i khosakna poimoh hia ka theih point tamlou kon gelhkhiak, huaite kha tamlou lou na i gen suk ding a, a upa pen pe chi dia, U Kham Khosia ma di na i le khem khem a hihna bang le ngom inte, amah bel ei sa lou pa zota i cham maw, hi lele ei sa naupang zot tua, hong kipan lele ta chu a phatuam zik kha diam chi dan a. Kon list out ahi a. Huai hi tuni na, nikum zik leng ut ka hi a. Bangteng hileh, nou hichi dan a, hamphatna i chi mai ding a. Bible zil theihna chance hi a, college om zenzen hi na, hamphat huai lou mahmah. Ahi, kou hun lai leh Shillong lou a om lou, kou leh kang nih sung khong tu Shillong a va kai sam, huchia va om ka hi ua. Huchi lou a hi, Bible College si bang ei lam a om mawk lou a hi, tua om thei zenzen lai cha kipahhuai lou a. Ahi mai a, bangbang hileh, i gen nop te hi tam i gen kei dia, hun sau i la kei dia. A khangkhe tou pan hi cham meng pan, upa te pa leh meng pan dawn pan hong suak nei chiang ua nou loi hi. Na huchi lou bel, na khankhiak nau hi mi mo nu a. Nong pai tou zel na diu leh bang hiam khosakna dia chu tup khat nei maw. I siamsin pawlpi lau leh tup nei, tup nei chiam lele maw la. Siam siam a sa lele maw. Huai dan khat tup nei na maw. Tuva na tu put hia Bible College student hi a, tunung cha bang hiam khat, i chi kha tum ni ang ni ta ka hi a, huai kha tum nei in a en ko, i kon ko ding a, huan a, i hinkhua hi lawm, kideih vek a numeite van lawm lou a, kholak leh pawt theilou si mai ua, huai ban a pasalte kha, ei kian leh pai ngam a hi lele lawm, kipoimoh a, huai hun chiang a hi, i lawm. Pawl dite hi mi bang chei a chi kha thei dia hi na tel mahmah ei ve. A poimohna kha kou na thei pha ka hi ua. A se deuh ka pawl chiang un a, mi bang leh ka va bawl kha ua. A hoih deuh ka pawl chiang un a, ka hoih zaw deuh zel ua. Huchia lawm pawl zel leh mi kihoih in kisia hi. Kisual utte toh bang kipawl kha sa mi bang toh va kisual sam ka hi kou bang leh. Huchi dan hi maw, kei chu huaiziak a lawm pawl hi poimoh lou maw. Tua leh Khrist saptuamte toh na kipawl uleh, biakin kai bang thanuam deuh di. Huchi lou a ia, kholak khong a mi maimai toh na kithou leh chu, biakin kai bang leh hong pawl deuh pah di maw leh. Hong thanuam lou nawnlou pah thei. Huaiziak a hi thei a, lia ia leh, lawm pawl kha poimoh. Ahi kei bang lou leh la, pasalte bang lawm pawl se lou in a om mai di. Lai simsim mai di. Maw, hileh tunung chiang a, khosuak ngeingei di mi, mi khat suak di. Tua leh, hoihtaka, ia, ia, Bible zil a nong khosuak a, chi taktak a non zil uleh, huaite tunung chiang a leh, a college bang in lan kideih kha thei ahi. Huchi lou a, a zil maimai a omte pawl leh leh tu, zat tak lon kisa kha khol lou mai thei maw. Huai kha om ahi a, huai hi poimoh lua hi. Huan a, thudik leh thildik te kha gum ngam in, maw leh. A thudik theihna pi a gum mu lou in ahi lou lamlam gen a, a nuam lam gen a pai mi ki om ahi chu. Huchite hi khosuak lou ahi tak pi a. Huaiziak a, a dik ahi chih theih nak leh gum ngam di. Ei Khrist saptuam member te bang chu a dik ahi ziak a gum ngamte hi a. Huai kha a muanhuai, i muanhuai vek un i thei ua, a ziak bel Bible a kigen saptuam dik om in huai zui ngam i chiang ua. Mi tampi in zui ngam lou, ahi lou lamlam a tai doidoi uh maw leh. Mi tampi kha huchi hi lele tua ei tawm chi khe liang leh, gum tak mah ia, thildik i muh leh, thudik i muh leh huai zui a gum ngamte hi. Huan a thil peuhmah hih chiang un a, a lawhsam disa in a kingaihtuah kei lehang maw. A lawhching disa in kingaihtuah in a, i Laisiangthou in a thumna ngetna na nei a leh, a lawhching sa na mu sa in a kingaihtuah in a chi dan a. Na sep peuhmah uh kha lawhching ngeingei in a kisa leh chin. Ka naupa la na Meitei pa khong ka zil ua, chingdaka gi hei rega tingkhang ki duna tok ke dara chi kha tama. Tangtung a kah di na ling khong tam luan te chi a, lau in tawp, chi maw. Tu bang leh, Bible zil lele bangmah khosuak mahmah kei ni na chi ua, na lungkiak uleh na tawp pah deuh mai. Hileh huai kha lungkiak lou sawm ngai maw. Lawhching tou ngei dia kha, tangtung a kah dia kisa in kha, thil tuamtuam ngaihtuah lou di, kah zou di. Bangbang in hon na dang lele, zou di chia ngam taka kah dia kisak di chi kha. Tuni a i kihasotna thupi tak uh hi a, huan a i lawmte hi na midangte hi mi simmoh pah lou di maw le. Mi simmoh hat, mi simmoh hat mai chu, nidang lai bang kou lawmte lak bang le, mi simmoh hi mi hat, kuamah bangmah ngai lou maw kei chu. Huchibangte kha i khovel a hoihlou ahi, chi phet ni hoihlou ahi. Huaiziak a mi teng kha simmoh lou ding, mi le kei bangbang a piang a, mi le nu nei pa nei a, ken le an ne nga, mi le an ne a tui dawn uh, i hindan kibang ahi. Huaiziak a mi kha simmoh mawk hilou ahi, chi hi tuni a ka gen ut a. Mi simmoh hat te khosuak het lou ahi. Kei lawmte mahmah bang le, ka kin nidang ka kithuahpihte bang, mi simmoh hat loute tuh, mi phalou hi mi maw chu maw ka. Huaiziak a mite bang le itna toh eta, kithuahpih siam ngai ahi, chi kha tuni a i deih a. Huan a na talent thei chian in maw le, i hihna kha i theih chet kei lou, huai mahmah in kha in kua hon subuai ahi a. Kei a kithei a, 1977 in a class 10 ka pass sam a, huai akipan in a, pure science i chi uh kha, 12 class science i chi uh maw, huai zil din, zoh chiang a doctor zil di chi mai in sam in, huai la kai chu. A science la di chi le na hi kha khol lou pi khat. Huai kha line fail tou, fail tou, kum guk sung fail. 82 a, hi mahmah kei hiai, kei talent hi khen te chin, a subject arts a ka khen. Exam form fill up a arts va check maw, political science va chi lai. Huai kha exam un taka sim tong ngawng wen va pass gui kei chu. Huchi a ei talent la mai chia maw. Hi mai ei chu Pathian in pi dan a min chin. Huaiziak a nou le tua zong Bible zil chih na i keu le tawp di mai. A talent hoih dang na thei om le zil chu i di maw. Huai kha na talent deuh kha, tua bang a chu Bible zil hi dia. Muang a zil hi di na i chiang ua. Hoih taka na zil deuh, kukal taka na hih deuh mai. Huaiziak kei kha non sut lou deuh chin nuam dan kai chu, i hi lou na di pia sawt ki hi lua. Huchi kei le kei bang le, a zia tia bang kai mang lou tel di dan kai chu. Graduate post a lut pah di kai chiang a. Graduate ngei lou. Maw le, 77 a pawl sawm pass a, 83 khong a, PU science, PU arts pass pan chih mawk chu. Kum guk lam, kum sagih lam, hong leng khai chiang a maw, huai sung a kha, i lawmte sangpi na tung, BA bang na tung vek uh, huaite'n BA graduate post hon mu, and undergraduate post ki mu pi ngai chu. Huai kha poi a hong poi di. Huaiziak a nou le, na talent uh maw, na hihna di tak uh kha, na theih khiak ngeingei uh ka ngai. Khenkhat bang tuh kilawh di chi nou le, kilawh pah tenten mai di. Maw le, khut na sep a, nek zong di bang le, om ve le, huaite bang le, zum di lou, nek zong mai di huai a. Ahihkeileh, bangbang hiam a hih theih lamlam om chiat ahi a. Khenkhat, numeite bang le hotel bawl siam, ahihkeileh dawr bawl siam bang le om thei ahi lou maw le. Huaite bang nuisel sal a, bawl a, sum muhmuh thei. Chi bang lou mai chu. Huchibang te le i hihna ding un mun a kha, hih di. Tuna, sia siam bang, nang hoih siam bang, maitai in chin dawr bawl bang hi le tu kulo a ching na ngaihtuah sim kai a. Hi le ta Bible an zil sut kipahhuai lou, hi le na a koi lua. Hi le le dawr bawl bang hi la ku, ba dawr bang bawl a tu min le i sa sa u. Chi dan ei chu ka man na muh dan maw kei, muh dan maw kei. Huchi dan deuh kha mihing i talent om ahi a. Huaiziak a khovel a hi, i hin sung in a i talent thei chian ni. Chi dan kha kon puan ahi a, kon chialna ahi a, ken le ka talent ka theih lou ziak a kum guk sung mang ing a, ka hihna di tan tung zou lou hi ka hi, chi kha. Tuni a hang tak a ka gen ahi a, huai ban in a mi ngaihdam theihna bang le nei ngai maw le. Ken kha ngaihdam thei mahmah lou, a ka neu lai a huai, huaite pai non chi vel toi, ko tu tangval ta, vot di. Chi bang maw kei chu. Kou lawmte lak bang huchi mihing om maw. Huchite bang le, i hoih lou ahi chu, a vang uh pha lou. Ngaihdam theihna i neih ngai, mi bang le ei le ngaihdam theihna ngai. Mi tengteng kha kisulungkim kha thei lou ahi chiang a, huaiziak suklungkim lou te le ngaihdam di le mi i ngaihdam di. Huai kha poimoh lua ahi a, tua numeite bang, pasal hon nei di. Huai hon chiang kha na pasal uh toh na ki na khak chiang bang a, ngaihdam ngai lou muk uak den in, cha, kuang mah sil chiang mah la ngaih lawmlawm chih kha mai chu maw. Huchite kha hilou di. I kisel sung a tu i kisel hi mai din. Huai nung kha. I va kihehdelh nawnlou di. I Laisiangthou in a na hehna uh ni in tumpi kei na chih nawn zen dan. Zing a kinak kha ni tum tan va hehlou di chih nai mai maw. Vei sak di chia kipawl zel di. Huai kha, lawmta sung hi aw, nupa sung hi aw, innsung a hi leh maw. I hehnate kha hehdelh lou di. Ngaihdamna nei ngai chihna hi a. Huan a, khosakna hi mi mah leh, mi kha pian ken leh tuh mai thei. Ei, a positive leh a negative sapte na chi uh maw. A hoih lam kipe thei, hoihlou lam kipe thei. Chih dan mi chi lam om ve lou maw, mihing kha nih phai chu. A hoih lam kipia, hoih lam leh deih. A se lam kipia, a se lam mah deih. Mihing om mai chu. Huchibangte bang leh, tu leh hong en toutou leh chin, huchibang a negative louhte kha hong lohching lou di. In, nou sa niamzaw teitei di, a positive te sang a maw, niamzaw hi mi maw i. Chih kha ken ka hinkhua ka na muhdan ahi a, huaiziak a huchibang a i khosakna ahi, i laizilna hi nou, i nekzonna peuhmah hi leh leh, negative lou di, positive di, maw leh. I khosak khawmpihte tobang leh a hoih lam, mi teng a hoih lam dan a muh di. I hi, eu chih leh leh kipak thei hi a. Huaiziak in a, mi hi negative lam sang a positive lam a i lungsim kha a hoih lam a paisak teitei sawm ni. Huan a, huai thil tup i neih pen, i chi nawn dia, hiai kha i thukhitna leh hi, huai thil tup i neih pen kha, denai chih mah bang a, a kimlai bang a tawp lou lou thei ahi a. Huai kha tawp mawk lou di, tu bang a leh hiai na Bible zil uh khan zil, koi tung pha thei em di, huai nung chiang a kha, hong kisiam khat Pathian in a talent hon piak om ding ahi a, huai hun chiang a kha, bang hiam khat, i nekzonna hi hou, bang hita leh leh. I Laisiangthou in a, Pathian thu a nek mu bang om a, a mu lou bang om a chih bang a kha, Pathian thu bang leh nek mu thei mah hi a. Huai kha i tup pen hi mawk tawpsan lou di, haksa sim leh leh, phut konkon di. Khatvei leh ka gen ngei a, America te President pa huai melse pa kha, a min mangngilh ta. Abraham Lincoln. Abraham Lincoln kha melse pa chi, a chi huai a. Ugly, ugly, ugly president chih tawp huai chu. Hoihlou lam a hi dia chu, maimang sau zeuhzeuh ziak khan maw. Vom nem nung khat leh hi zomah. A huai pa kha giat vei bang lohsam chih te leh chu, election a maw. Tu mai, tu mai leh kua vei na kha president ching kha khong chi dan ei chu. Huai kha hin, huaiziak a tupna i neih vang leh kha mawk tawp lou di. Nupi khat in a, tangthu khat a mah nupi khat in a, tapa deihsak lou tel in chin, huai tuh a tak leh a hi ding ka gingta. Tua Abraham Lincoln a tenna in hiai, sing in hoih hetlou huai chu, a tenna lui maw. Huai president hong hi nung a huai a tenna lui, in sing in hoih hetlou kha a tapa, pa tawh vainun, nupi khat in vainun chin. A ve chiang ua, huai a kha, lei tua White House leh a inn kal a kha, imaginary line chih dan lei khat kidoh. Hiti dan ei chu lei khat kidoh in, huai kha a nu'n mu lou in, en di hiai i president pau kha in hiai hi tel a. Tua White House a tu hi a. Nang zong hoihtak in hong pang leh chin a lampi om hilou di hiam. A chih leh a te papa na huai a, White House leh huai inn hoihlou chik kha kal a lei kidoh suak khat mu chu ei chu. Nu hiai a, tua hiai inn hoihlou chik leh tua White House kal a lei kidoh suak vua leh, I can go there. Kei huai pai thei mah ka hi, kei leh hi theilou tuanlou ka hi chi a, a nung a president hong hi chi a chu a min ka mangngilh a. Huchi dan a kha mi in a tupna hon nei a, a lampi hon zon chiang a hi, a hi theilou omlou ahi. Chih kha tuni in a phawk thak in a, i Pathian thu hoihna ahi nou, i khosakna ahi ta leh, kuhkalna poimoh a, i tup pen kha mawk tawpsan lou di chih kha tuni in a kon gen zek nuam ahi. Bangteng hileh, hiai tan kon nei khawm liuliu ding a, i chih mah bang na bang hiam khawng, college toh kisai, ken leh gen theih ka nei diam a, kup nop non lei ua leh chi ding a, huai kha kikum zek leng ut huai i sa hi.